Heiuhi a Heitapu, haʻapeipeitia e te pu CRDP, te tau ata patutia e Vaiana Drole. Ma una o to ia vaʻa, e tuʻu aʻa Heitapu te uhi i oto o te tai. Ino he one, koʻana mai titahi uapu kaneatia me te uhi. Ua po, e fiti aʻa te mahina, ʻoia hoʻi ʻo Hina, tuʻaka mai a to ia tau hihi i te uapu uhi a Heitapu. Ino he ani, e hiamoe aʻa te etua Tane. Mea ʻa, keʻapa anatu ʻa te heiuhi i oto o to ia mata. I aʻa mai ai ia. E aha tenei e ponionio nei? Me te haʻahua ʻo Hina: Te tau uhi a Heitapu. Me te piʻi o Tane i oto o to ia vaʻa. Peʻau ia Raʻiheuea: A aʻahi ʻoe ia ʻu i te uapu pupuʻa. Tihe i te ataha, kohi atu ai te uhi a Heitapu. E, e aha ana ʻoe? No te aha ʻoe e haʻakoʻe ai te uapu o te tau poʻi ʻavaiʻa? Heitapu, maʻimaʻi nei au e kanea i te uapu ino he ani. A tuʻu mai titahi uhi. E, e tuʻu atu au mai te mea naʻu e kanea te uapu. Oi nei te metau. Tenei metau, ʻo te metau no Maui. Oi nei te pako, ʻo Na Peka tenei. Oi nei na mata e fitu, ʻo ua Mataʻiki tenei. Oi nei te heiuhi, ʻo te vaʻo fetu. Mei te ava mai, i nui ai te fetu, e i avai ai te vaʻo fetu ino he ataʻani. ʻO atou te feʻoʻo o te tau poʻi heʻe tai. Na ai, to mua noa, e ina haʻavivini mai te tumu teʻao o tenei haʻakakai? Na te upoʻo teʻao. Hakaʻite mai nei tenei haʻakakai, mei oto mai o tenei heiuhi te koʻanatia mai te tau fetu. A pahono mai, mea hei, akoʻe ʻa, mea teka. I oto o tenei haʻakakai, e hakaʻitetia aʻa te pepenatina o titahi mea e vai nei i te ao maʻama. Mea ke te timatatina, mea ke to ia paona. E avai nei titahi ave tekao e haʻavivini nei i te pepenatina o te ao maʻama. Ua hei, e haʻakakai tenei no te pepenatina o te tau fetu. Ua hei, ua tau te haʻakakai i te paona. Na tenei ave teʻao, mei te ava mai, e hakaʻite mai e, ua tihe tatou i te paona o te haʻakakai. Koʻana anei ta ʻoe e hakaʻite mai titahi tau fetu hakatu animara, akoʻe ʻa, hakatu ke atu? Te manu. Te mano. Te vaʻa. Oi ono mai nei otou te heiuhi a Heitapu, haʻapeipeitia e te pu CRDP, te tau ata patutia e Vaiana Drole.